Эки хүннүң амыр-мендизи-биле, хүндүлүг эргим чонувус, бистер бо хүн болза база онзагайлыг, кайгамчыктыг хүнде болза чаа дамчыдылганы болза эгелеп тур бис. Бистиң дамчыдылгавыстың ады «Чуртталганың чажыттары». Ынчангаш бистиң дамчыдылгавыстың база кол маадыры чаяакчывыс Айды Оюн. Экии, Айды. Амыр-менди. Ынчангаш эле чонувуска эле бичии боттарыңарны таныштырып көрүңерем. Че, бодумну бичии таныштырыптайн, чөпшээреп көрүңер, чонум. Мээң ам алыс адым болза Оюн Айды Романович дээр. Мен болзам бо Чеди-Хөл кожууннуң Элегес суурундан болуп тур мен. Черле бодум болзам бо Кызыл хоорайга болзам өөренгеш, база дээди эртемни болзам бо ТГУ-ну болзам дооскан болуп тур мен. Ол дээрге-ле 2016 чылдан бээр черле чонумга ачы-буян чедирер дээштиң болзам, чаяалгамда 5 чыл дургузунда болзам-даа хамнап келген мен. Ниитизи-биле болзам канчаан хамнай берген дээр болзам, муну бичии тайылбырлап бээрим дайгас. Боор. Солун боор. Харын ам чаяакчы дээрге-ле ам чонга билдингири-ле хам дээр-ле, ол-ла. Ынчангаш хам кылдыр чугаалажып турза, эвес боор ам. Шынап-ла харын солун-дур, канчап кижи хамнай бээр силер, ылаңгыя силер канчап хамнай берген силер? Бичииңерден тура эгелээн силер бе азы улгадып бергеш эгелээн силер, ону бичии чугаалап берип көрүңерем. Че, эң-не эгезинден тура ам тайылбырлажыр болза, бичиимден тура болзам, миннип кээримге-ле черле көрүп, черле шупту чүвени көрүп, дыңнап, шупту чүвени чүү болур дээнин олар баш бурунгаар көрүп, шак мындыг болзам, бодумнуң чаяалгамны болза, салымымны болзам, ынчан билип эгелээн мен. Оон бо кады ойнап чораан эш-өөрүм болза ону чүве чугаалаарымга бүзүревес турган. Оон бир-ле болур дээн чүүлдү болзам, бир-ле кижи моон шурапкан дээн ышкаш, бир-ле кижи ам ужуп баар дээн шак мындыг дараа келир үени болзам баш бурунгаар көрүптер болуп турар-дыр. Амгы үе-биле ында келир үени болзам канчаан көрүптер дээрге-ле, база бодум мындыг бүзүревес турар мен ийин. Оон ол эштеримге чугаалап турумда, ол чүве боп кээр турган, оон эштерим ынчан бүзүреп дээн ышкаш, оон база экилерни болзам, орайда болзам ойнап турар үемде болзам, эштерим көөрүмге, аза-бук-даа чүктеп алган-даа туруп боор, оон эштеримге чугаалаарымга, бүзүревес турган болуп турар. Ооң соонда улустарга чугаалаарымга, бо ындыг чүве чок чүве-дир дээрин кайгап, бо кижи бүрүзү база ындыг көөр салым-чаяан деп чүве кижи бүрүзүнге база турбас деп чүвени ынчан эскерип эгелээн болуп турар. Солун-дур, онзагай-дыр. А мен ынчаар болзам, бир дугаар ам чүнү көрүпкен силер азы кандыг чүве көрүптериңерге, боттарыңар ынчалдыр болза, шын чүве, коргуушкун бе азы кандыг чүве оттуп келген? Каш харлыыңарда ынчалдыр эгелээн силер? Ана шуут точно чугаалаар болза. Мен ам ынчаан ам угаап-бодап олурарымга, ам 5 харлыымдан тура болуп турар-дыр. Ол дээрге болза ачамның авазы чок болган үе-дир ол, кырган-авам чок болган үе. Кырган-авамны болза ол ынчан ам миннип кээримге болза, база чок болган деп медээ келген чүве, ооң соонда ажаап каапкан соонда, бажыңга ам шайлаашкынга келген чонум болза, база ажыг-шүжүүн үлежип келген чонум болза шайлап турар үеде, кырган-авам болза ол ширээ кырынга болза хорадап, тепсип, хаак тепсип каштап турган дийин. Хаак бо ширээни болза көдүрүп, хаак ол ширээ кырынга турган болза, делгеп каан аъш-чем болза аңдарлып, дүңдерлип кээр болза. Оон мен ам кырган-авамны көрүп турар мен ам. Чок апарган кырган-авамның сүнезинин болза. Кырында. Ийе, кызыл дүъште ийин, кырган-авам-даа аай-дедир хорадап, аъш-чемни аңдара октап, кижи бүрүзүнүң караанга көстүп турган болуп турар. Ол шак ол өргээден база кырган-ачам, кырган-авам чурттап турган өргээзинден база чон корткаш, ол бажыңдан үнүп маңнажып турган болуп турар. Ол үеде мен база кырган-авамны эскерип көрүп турар мен. Ам кырган-авам база менче көрбүшаан хорадап турда, ачам база мени көдүрүп алгаштың, бажыңдан дегийт дүрген ап кээрге, база ынчан бир дугаарында ынчан ындыг чүвеге корткан болуп турар мен. Солун-дур. Ам ол именно чүгле силер көрүп турар силер, ам өске улустар чүгле дыңнап турар болуп турар че? Ийе, өске улустар ана караанга канчаан көстүр, олар чүү аңдарлып турар деп. Бир чүү, көп шил буступ турар, аяк-сава буступ турарын ынчан улустар көрүп турар. Мен ам ол кырган-авамның шын канчаан хорадап халып турганын мен ынчан көрген ийин мен. Солун болуушкун-дур. Ынчалдыр 5 харлыыңарда база дыка бичии турган силер ам. Онзагай-дыр ам. Ооң соонда кандыг ындыг, силер ам көрүңер даан, 16 чылдан тура эгелээн силер болуп турар. 16 чыл дээрге ам чоокта чаа болуп турар. Силер ам 5 харлыг дээрге ам ол шагдагы үе болуп берди. Оон 16 чылга дээр база кандыг-кандыг солун ындыг болуушкуннар болуп каапкан, база бичии биске тайылбырлап берип көрүңерем. Төөгүңерни. Ийе, солун болуушкуннар хөй-хөй дийин ам. Солун болуушкуннарның ам эң ылаңгыя солун чүүл дээр болза, ол дээрге кайыын эгелеп чугаалаар болза, солун черле бажыңның, харын ам чугаалаар болза, бажыңның ээзи-дир. Ийе, бо бажыңның ээзи. Чонга билдингири-ле домовой-дур. Ийе, харын ам өске дылда чугаалаар болза, домовой болуп турар, орус дылда чугаалаар болза. Ынчап кээрге ол бажыңның ээзи мээң-биле ойнаар турган болуп турар дийин. Үргүлчү-ле мээң-биле ойнаар. Канчаан ойнаар дээр болза, аай-дедир маңнаарымга болза, бажыңга чааскаан артып калгаштың, мээң-биле ында ойнап хөглээр турган. Чыткан болза ол мячик ойнааракты-даа болза аай-дедир шимчедип, аай-дедир аңдарып, удуп чыдырымда болза чоорган-чаарганым тыртып дээн ышкаш. Үргүлчү ынчаан ойнаар турган. Оон бо мен база өскен черим, ойнап өскен кудумчум база Бай-Хаакская болуп турар, Бай-Хаакская 6-га. Ынчан база чаа туттунуп кээр, ынчан чажымда ынчан ойнап-ойнап турумда, ол Байхаскайның ындыг ээзи бар болуп турар ында. Ам база ындыг албыс улус болуп турар. Ол база удуп чыдырымда чоорганым база мынчаан тырта бээр болуп турар. Оон көөрүмге, мээң дуңмаларым ойнап турар. Бодааш, оон бир бакылап көөрүмге, кым-даа чок боор, оон база чыдып алгаш, ам эскерип көрейн, чыдыр мен. Ам кым кээр эвес дээштиң. Мынчап чыдырымда чоорганым база дег турган, агаарже октапкан болуп турар. Оон бир хая көрүптеримге, база кым-даа чок боорга, иштимде ынчан сестип эгелээн мен. Бо анаа эвес хевирлиг чүве-дир дээштиң, хая көрүнгештиң чыдар чыдырымда мээң будумдан алгаш болза, черже дүжүр тыртыптар. Сөөртүп турган дийин. Ам болза бо амгы үеде чугаалаар болза-даа, кино дийин. Дем ол коргунчуг кино дээрге болза, «Паранормальное явление» деп турар кино, шын болуушкун. Шын болуушкун көргүзүп каан болуп турар. Ол дег азы мен шак ынчалдыр кинода ышкаш таваржып турган, эртип турган. Ындыг коргунчуг таварылгалар ынчаан болуп, бодумнуң болза бодумнуң ындыг айтып салгырым мына. Бо чуртталга дээрге бир-ле онзагай, бо чуртталгада черле тускай ындыг кара күштер, бо чуртталгада улустуң караанга көзүлбес, шак мындыг ийи аңгы өртемчейни база ынчаан эскерип көрүптер дээрге база бир тускай болуп турар. Ындыг баш бурунгаар болур дээн келир үени база эскерип, бо төрелдеримге база чугаалап, бир-ле багай чүүл болур дээн-дир, бо киживис, бо бир төрелим база артында чок болур дээн-дир дээш, төрелдеримге дамчыдып турумда, ол албан болу бээр болуп турар. Оон өскертиптер дээрге болдунмас болуп турар. Ам кижи бүрүзүнге чежен-даа база чугаалап, шак мындыг болуушкун боор дээн-дир. Мону ам баш бурунгаар, ынчан мен чаш турган дийин, мен ынчан бичии кижини эскербес турган болуп турар. Оон ынчаан тайылбырлаарымга-даа улус бүзүревейн турган, ооң соонда харын төрелдерим бүзүреп, шак мындыг-ла салым-чаяанны база ынчаан эскерип, оон ам ынчаан көрүп туруп бээримге болза, бажыңның база эжик-хаалгазы база ажыттынып-хагдынып, соңгавыс ажыттынып-хагдынып, ол кылаштап чоруп баар болза, бо амгы үениң болза телевизору өжүп-кып, светивис база өжүп-кып туруп берген. Оон мен ам светти ам сайгаан, өжүп кал дээримге, өжүп каар, кывыстынып кел дээримге, кывыстынып кээр турган дийин. Шак мээң ойнаар турган, мээң чугаамны дыка дыңнаар турган дийин. Оон телевизор-даа кывыспас турган дийин, кыстып кээш, шак болза ынчаан диванга олургаштың, телевизор кывыстынып кел дээримге, кывыстынып кээр турган. Шак ынчалдыр ойнаар турган. Оон бо мээң бо ада-ием мени эскерип турган. Бо анаа эвес чүве-дир-ле дээш. Оон база бо чаяакчы улуг башкылардан чалааш болза, бажыңга каш катап караам дуглаткан болуп турар. Ам дугладырга-даа хей болуп турар. Ол дээрге беш катап, мээң ам сактырым болза, беш катап дуглаан дийин. Ам дуглаарга көрбес кылдыр. Чаа, ийе, көрбес, кулаанга дыңналбас кылдыр дээштиң. Шак ынчалдыр каш катап дуглаан болуп турар, дөмей хей болуп турар. Чаяалга дээрге ам кылдыында-ла, мээң билирим болза, черле төрүмелинден деп билип турар мен. Төрүмелинден келген дээрге ам, бичиимден тура черле коргуп, сестип, аза-четкерлер-биле ам мынчап ойнап, ынчаан өскен болгаштың болза, бо амгы үеде болза улуг арыглаашкыннар, аза-четкерлерни болза ынчаан билир болуп турар мен. Ынчангаш болза кандыг-даа улуг хамнаашкын, кандыг-даа ындыг улуста кадыг-бергелерни болза ажып эртип, черле чонумга чедирип чоруумга болза, бир талазында эки деп санап тур мен болза. Солун-дур ам. Хамнай бээр дээрге ам чамдык улустар ындыг болуп турар ам. Хенертен, мээң таныырым база ындыг таныыр улустар бар ам, аттарын адавас мен ам. Ол улустар хенертен анаа чораан ам. Чуртталгада анаа чурттап чораан, бистер ышкаш, мен ышкаш бөдүүн чоруп турган. Оон хенертен 40 хары чоокшулап келгештиң, ол кижини хамнай берген деп турар. Ол кандыг уткалыг, канчалдыр хамнай бээр болчук, хенертен хамнай бээр бе азы силер база бичииңерден тура черле көрүп турар силер. Ам ол черле бичиизинден көрбейн турган кижи дийин. Ам өзүп келгештиң, 30 ажыг харлап тургаштың хамнай берген деп турар. Ону канчалдыр тайылбырлаар? Чамдык кижилерниң ынчаан ап көөр болза, база чажындан тура база ындыг көөр чаяалгалыг улустар база бар болуп турар. Чажында база ынчаан дуглап кааптар, оон элээн ортун азы хары чедерге база ынчаан чаяалга база хенертен чедип кээп, ынчаан база болуп болур. Ам чо, мана ам бир эвес чажында чаяалгазы ынчаан турбаан болза, ынчаан хамнай бээр дээрге, ол база шын эвес болуп турар. Чүге дээрге ол кижи белен эвес болуп турар. Бо кадыг-бергелерге, хенертен бир эвес кадыг-берге кандыг-даа сүнезин айгыртпас болза, ол аза-четкерге боду алзып болур болуп турар. Хам кижи дээрге-ле бодунуң амы-тынын болза ындыг бериптеринге белен болуп турар. Бир эвес багайже, бир эвес аза-четкерге алзыптар болзумза, уже ол-ла-дыр мен дээш, ынчаан бодавайн, ам чеде бээр кижи мен, шуут мен ам шыдаар мен дээш, бодунга бүзүрелдиг хамнаар болуп турар. Ам ол чамдык кижилер болза мындыг-даа көрүп-даа турар кижилер бар, ам чамдык кижилер бужартай берген-даа кижилер бар болуп болур ам. Бир-ле хир-чамга, хай-бачытка база алзыпкан ындыг-даа кижилер база караанга көстүп, дыңналып болур ам. Ындыг кижилерни чамдык улустар база чедир көрбейн, шинчилевейн чыткаш база, силер база чаяалгаңар кээп, база хамнаар апарган силер дээш, база ындыг каш-даа ындыг чон база кээп турар база, караам ажыдып берип көрүңерем, башкы, мен база ындыг чаяалгалыг болуксап тур мен дээр. Оон көрүп турарымга, ол кижи бужартай берген кижи боор ам. Оон бужартай бергениниң бужарын, ооң хай-бачыдын арыглап каар болза, анаа апаар болуп турар. Ам ол чамдык кижилер кандыг чедир шинчилеп база көөр болза эки, кижини баштай, келген кижиниң айтырыын, ооң мага-бодун көөр, ол чештиң чаяалгазы бар бе, чамдык улустуң база мынча-ла ада-иезиниң угундан черле ындыг чаяалгалыг улустар база турган бооп чадавас ам. Ам чамдык улустуң өгбелери чүгле карактап чоруур, ол дараазында база ооң салгалынга база чаяаттынып кээр, шак мындыг чаяалгалыг улус база өгбелери манап тургаш, ам улустарга дүжер болуп турар-дыр. Оо, онзагай-дыр. Ынчаарга мен ам ана мен 20 ажыг харлыг-дыр мен, көрүңер, мен ам ана хөй-ле чонувус база айтырып турар, база сонуургап турар. Мен, чижээлээрге, мен ам хамнаксай бердим дээштиң, мен ам любой хамга азы силерге чеде бергеш, мен хамнаксап тур мен, мени айтып бериңер дээр. Ынчалдыр болдунар чүве бе, ындыг болдунмас бе? Ол ам берге айтырыг-дыр, ол ам болдунмас. Чүге дээрге черле ук-төөгүзүнден ам мындыг чаяалгалыг улуг хамнар чок турган болза, бир эвес, болдунмас. Болдунмас-тыр. Канчаарга-даа болдунмас-тыр. Ийе, канчаарга-даа болдунмас. Мен ам болза өгбелиг дээр уктуг хам болуп турар-дыр мен. Ынчап бээрге мээң ол ием талазындан болуп турар, черле келген чаяалга. Чогум адам талазындан база бар болуп турар. База улуг чаяакчылар бар болуп турар. Мээң ием талазындан база бо улуг кырган-ачам, улуг кырган-авам база ием талазындан келген. Ынчап бээрге чамдык улустуң ындыг көрбес, дыңнавастар база чекпээш, мен хамнаксап тур мен, мээң ындыг интуициям күштүг дээш база чекпээр. Мен ол чүвени дүжүмде эндевейн баар-дыр мен дээр. Ол дээрге ол ам бистиң шаандагы өгбелеривис черле күштүг ындыг чаяалгалыг турган болгаштың, улустуң черле ханында бар болуп турар. База интуиция деп чүве, кижи бүрүзү чүвени эскерип каар, баш удур. Ынчап бээрге кижи бүрүзү хамнаары ындыг эвес. Ол чаяалга деп чүве бир аңгы оран. Чаяалга дээрге ам ол дыка күштүг, ону ам база тайылбырлаары база дыка берге болуп турар, ону. Шак бээрендиг болзумза, бичии бир чүвени көрүптер мен, че дээр мен, болза база дүжүмде бир дүжеп каапкаш, шыңылдыр дүжеп каапкаш болур мен. Ам оон чамдык улустарның чугаазы, бичии бир чорааштың, ойт, мен мону көрүп каапкан-дыр мен дээштиң. Орустап чугаалаар чорду, дежавю дээр. Ол чүве ам кижи бүрүзүнүң иштинде, так, 90 процент эттер. Ол дежавюга ам кижи бүрүзү таваржыр болуп турар-дыр. Бо бажыңга моон, оон мында кээп турган ышкаш мен, а мында мындыг чүве чекпээр дээш, чекпээш көөрү бар боор. Ол дээрге-ле ам кижи бүрүзүнде бар болуп турар-дыр. Кижи бүрүзүнде, чүү дээр ону, шак мындыг эскериичел кижи бүрүзүнде ындыг чувство дээр бе? Чувство-дур ийин, аа. Ийе, шак мындыг кижи бүрүзүнде бар болуп турар. Интуиция. Ол интуиция ол болуп тур, аа. Ийе, интуиция. Дүжеп кааптар дээн чижектиг. Ындыг-дыр, солун-дур, ынчангаш ам ындыг, чонувус, көрүңер, ам анаа кижи хамнап болбас-тыр база. Ындыг аразында ындыг улустар бар болза, дыңнадыңар, база анаа ынчалдыр чекпээш хамнай бербес, кижилер анаа ынчалдыр хамнап база болбас. Бир эвес кижилер анаа ынчалдыр чедип кээш, төрел-дөргүлүңер азы акы-дуңмаңар мен ындыг чүве дыңнаптым, ындыг чүве көрүптүм дээр болза, ол чүве бир болза бичии ындыг чекпээн чаяалга болуп болур, чаяаттынып, бир чок болза бичии ындыг бужартай берген база болуп болур. Бужартай берген дээрге-ле аза-четкерлер кире берген болуп, бир чок чүве. Аза ужунчап алзып Бужар дээрге ам хирге берген ол-дур ийин, аа. А, хирге берген. Хирге берген. Хай-бачытка алзып каан. Хай-бачыды көвүдей берген. Ындыг улустар база дыңнап кааптар боор-дур, аа. Ийе, ындыг кижилерге база, чүге дээрге, чүге ындыг дээр болза, кижи ам ындыг болуп турар. Камгалал чок кижи дээрге чанагаш кижи болуп турар. Бир-ле хир, хай-бачытка, бир-ле бергелерге декинге чаңдалып каар болуп турар. Бичии-ле берге, ол дээрге бо черниң хир, хай-бачыды ол кижиге чыпшыныр болуп турар. Оон кижи каяа-даа чоруур, ол кижиге аас-дыл, ындыг багай чүүлдер база чыпшыныр болуп турар. Сорунза магнит-тир ийин. Сорунзаны алгаш чер чодуптар болза, черниң хири дораан ол магнитке чыпшыныр болуп турар. Ол кижи база ындыг болуп турар. Каяа-даа кылаштаар, ол хай-бачыт, бир-ле багай чүүлге таваржыр болур дээн ышкаш. Шак ынчаар сорунзалаар болуп турар. Онзагай-дыр, ынчап бээрге хамның ам ол канчап хамнай бээрин база билдивис, четтирдивис. Улаштыр ам айтырыым база, үш дугаар айтырыг дээр болза, хам кижиниң ам чүвелери, бо эң-не эскерипкен, бо дээрге ам анаа улустуң чугаалаар чүвези, мээң билирим база дүңгүр дээр-ле. Ам дүңгүр дээрге эң-не кол хам кижиниң херексели болуп турар. Оон артык азы өске херекселдер база бар боор бе хам кижиге, эдилеп чоруур? Хам Ону, херекселдериңер, ол-ла дүңгүр, кандыг херекселдер бар? Хам, бо чаяакчы улустуң база эдилеп чоруур эдилел-херекселдери база аңгы-аңгы болур, янзы-бүрү болур. Бо дүңгүр дээрге-ле ам бо чаяакчы кижиниң черле албан турар эдилели болуп турар-дыр. Херексели болуп турар. Дүңгүр дээрге-ле ам чүл дээр болза, дүңгүр дээрге кижиниң ам, хам кижиниң бир талазында аъды болуп турар. Чүгүрүк аъды болуп турар. Оон хамнап кээрге база, дүңгүрлээрге база бо ийи оранның эжиин ажыдып бээр дээн ышкаш. Шак бо дүңгүрлээрге база күш, кижиниң ам ээреннерин дөгерезин, оран-чер ээлерин база кыйгырып, база дузалаар, дүңгүрлеп бээрге-ле база чекпээш, база чугаалажып бээр. Бисти камгалаар болуп турар. Дүңгүр дээрге-ле база шуут мону чугаалаар болза хөй, ооң утказы дыка хөй болуп турар. Оон бо дүңгүрлээрге база оон аза эккилерни база, оон-на база ойладыр, шак мында база ча-согун база, согун база үндүрүп, шак мынаан алып турар оран. Аңгы-аңгы. Оон дүңгүрлээрге база бо ээрен, оон өгбелери база чекпээш, база камгалаар болуп турар. Дүңгүрлээрге кижиниң бо бурун өгбелери база чекпээш, база кижини камгалап, оран-чер ээлери база катай чедип кээш, кижи каяа-даа чеде бээрге, оран-чер ээлери база таныыр болуп турар. Чаа, кижиге болза ам, чижек, база дузаны кадып бээр ындыг болуп турар. Ооң соонда бо дараазында дээрге ам бо күзүңгү болуп турар. Күзүңгү дээрге чүл дээрге ам, хам кижиниң база көрүнчүү болуп турар. Бо чүл дээрге ам, бо дээрге ам кайда оранны база моон тура көрүнчүк таварыштыр болза ам, күзүңгү таварыштыр көрүптер болуп турар. Кым кайда, чүде чиде берген дээн ышкаш шупту чүүлдү болза ам бо көрүнчүк кижиге ындыг айтып бээр болуп турар, кижээ. Чижек, мен хам кижи, арга чок караанга көзүлбейн баар болза, бо көрүнчүк, бо күзүңгүнү канчап-даа мегелеп шыдавас болуп турар. Чүге дээрге күзүңгү дээрге бо аза-четкерниң чурттап турар оранын мында көргүзүп турар болуп турар. Бо орандан, чижээ, мынчаш бо өртемчейден улустуң караанга көзүлбейн баар болза, шак бо күзүңгүден көстүп кээр болуп турар. Чижээлээрге ам чүнү көрүп болур? Чижээлээрге ам анаа кижилерни азы ынчаар көрүп болур де. Анаа чижек. Ийе, көрүп болур, ийе. Бо дээрге ам бир талазында чаяакчы кижиниң улуг камгалалы болуп турар. Бир талазында камгалал, шупту чүүл, багай-даа чүве келзе, маңаа чайынналгаш, дедир чоруй баар. Шак бо күзүңгү дээрге хамнай бээримге болза ам ол ораннарның эжиин ажыдып бээр шупту, күзүңгү таварыштыр ам сүнезини-даа чоруй барган кижини моон көрүп болур. Чок болза ам, ийе, аза-четкер бир кижиге чүктенип алган дээн ышкаш. Ындыг таварылгаларда база күзүңгүнү бир эвес мынчаар салып алгаштың көөр болза, ол кижиниң артында кандыг аза чүктенип алган турары көстүп кээр. Бир эвес сүнезини чоруй барган кижини, чижек, көөр болза, анаа мынчаар карак-биле көөр болза, ол кижи олурар боор. Оон ам күзүңгү таварыштыр көрүптерге, ол кижи чок боор. Көөрге анаа куруг боор. Ам мынчаар карак-биле көөрге бар, күзүңгү таварыштыр көөрге чок боор. Ол дээрге-ле ам ол көөрге ооң сүнезини чок деп турар. Орустап чугаалаарга, душа-дыр але. Ийе. Сүнезин чок дээрге душа ам ол. Чоруур деп барган, чок. Ийе, ам сүнезинин алзыптарга-ла, база ындыг-дыр ийин. Ынчаштың аргалыг болза, чонумга болза ам кыйгырарым болза, камгалал болза эки болуп турар. Кижиге камгалал. Ам кижиге кандыг камгалал кылдыр кылып болур ам, кижи канчап кылдыр камгалалды кылдырып ап болур? Чижээлээрге, мен ам камгалал кылдырар деп уже бодай бердим иштимде. Ындыг бодал оттуп келди ам. Айыылдыг-дыр, чугаалап турар чугааларыңардан. Ынчаш камгалалды чүү, канчалдыр кылдырып ап болур мен? Эки камгалал дээр болза ам, эң күштүг араатан амытаннарның ам дижи-дыргаа болур-дур ийин. Ол дээрге-ле ам адыг дыргаа, адыгның дижи, кокайның болза ам база-ла ол база дыргаа, дижи дээн ышкаш, оон бо дырбактыгның, үгүнүң дээн ышкаш, ол эзир куш дээш, мындыг күштүг араатан куштарның дээш, шак мындыг ол камгалалдар күштүг болуп турар. Чүге күштүг дээр болза, диргизип каар болза, ооң ээрен, ээрен сүнезини ол чанынга чедип кээр болуп турар, диргизип каар. Оон ол кижиге даңзып каар болуп турар. Ону кезээде камгалап, карактап чоруур сен, кезээде чанынга чоруур сен дээш, ол кижиниң хини-биле тудуштуруп каар болуп турар камгалалды. Оон ол камгалал күштүг боор, кезээде кижини ам ол аза-четкерлер, албыс-шулбустардан, ындыг шупту багай чүүлдерден камгалап чоруур болуп турар. Оон ам дараазында күштүг камгалал дээр болза ам, алдын-мөңгүн болуп турар, эдилел-ле. Кижиниң ам эдилеп чоруур бо чүстүк, бо сырга дээн ышкаш, ындыг цепочка дээн ышкаш кедип чоруур шак бо алдын-мөңгүн эдилелин кылып болур. Ол чүге дээрге ол алдын-мөңгүннү болза ам диргизип каарга, ол кижиниң болза ам амы-тынын мынчаар хаара тудуп аар, оон кижиниң амы-тынын, кижи сүнезинин алыспас болуп турар-дыр ийин. Кижиниң ам амы-тыны эмин эрттир херек болуп турар. Херек болза, ийе, бо казыргы-даа, хат-даа киргеш, кижини таварып болур болуп турар, кижиниң сүнезинин алгаш баар. Бир-ле аза-четкерден база көрүпкеш, кортуптарга, ооң сүнезини ол кижиниң мырыңай үне бээр болуп турар-дыр. Дезип маңнай бээр ам. Кижиниң мырыңай ам, чижек бээрге. Ол таварылгада кижиниң бо сүнезинин хаара тудуп аар, сүнезини кижиден үнмес болуп турар. Ооң утказы ындыг болуп турар. Ам камгалалдан, чүден камгалаар дээр болза ам, бичии тайылбырлаптайн, чонум база черле сонуургап турар боор, айтырыглары. Камгалал дээрге-ле ам чүден камгалаар дээр болза ам, хай-бачыттан камгалаар, хай-халаптан камгалаар болуп турар. Оон аарыг-аржык, човулаңдан камгалаар. Улустуң аас-дыл, ындыг кара сеткил, каргыш-чаткадан камгалаар болуп турар. Оон ам аза-четкерлерден камгалаар. Ынчангаштың камгалал дээрге-ле ам бүгү-ле кара күштерден камгалап чоруур. Аргалыг болза, кижи бүрүзү камгалалды эдилеп, камгалалды кижи астып алгаш чоруур болза эки ам. Ынчаш кижи бүрүзүнге болза ам камгалалды эдилээрин болза ам база сүмелээр-дир мен. Ынчаш камгалал, ылаңгыя ам аза-четкерлер база көвей болуп турар-дыр ийин, чер бүрүзүнде. Шын-дыр, база кандыг камгалалдыг чоруур болза эки, кижи. Ынчангаш база хүндүлүг чонувус, аза-четкерлер чок деп турар ындыг улустар база бар боор аразында. Ындыг чүве чок чүве-дир ийин деп турар ам чамдык улустар. Ындыг чок чүве-дир ийин, ол меге-дир ийин деп. Ындыглар бар болуп турар, ындыг чон. Ынчангаш камгалалды черле эдилеп чоруур болза эки деп турар-дыр. Ынчангаш ооң соонда кандыг херекселдериңер бар, кандыг боттарыңар эдилеп чоруур, оон канчалдыр, канчалдыр дээш? Херекселдер дээр болза ам, бо мээң ам кижилерни канчалдыр көрүптер дээн чижектиг ындыглар. Ийе, көөрүмге, хам-хамның ам хамнаарынга көөрү аңгы боор. Ам чижек бээрге, мээң болза бо хомус болуп турар. Хомус дээрге чүл дээр? Хомусту кажан ойнай бээримге болза ам, кижилерниң ам амыдырал-чуртталгазы маңаа ниитизи-биле көстүп кээр болуп турар-дыр. Кандыг айтырыглыг келген, кижи бүрүзү кандыг айтырыг салыксап турар, кижи бүрүзү черле кандыг сорулгалыг келген, чуртталгазында чүге таваржып турган эвес, чуртталгазында чүү болуп турар эвес дээш, хам кижи болза ам оон-на болза ам шинчилеп көөр болуп турар-дыр. Келир үезин база көрүптер. Ийе, бо дээрге ам, мынчаар көөр, канчаар көөр дээр болза ам, үш кезекке мынчаар көрүптер болуп турар. Эрткен үезин, бир дугаарында эрткен үезин көөр, оон амгы үезин, оон келир үезин көөр болуп турар. Эрткен үезин канчаар көөр дээрге ам, ындыг чёрный-белый көстүп кээр болуп турар. Эрткен үези ындыг ам, чүге дээрге ол эрткен үези чёрный-белый көстүп кээр. Оон моон ындыг, анаа бир кинода ышкаш дег турган, чылдырт, чылдырт, чылдырт. Кадрларын ам, кадрларын дег турган, мынчаар чылдырт, чылдырт көргүзүптер болуп турар. Ынчангаш кижи ам чүгле ол хөй кадрларын сактып, сактып аар болуп турар. Аха, бо ындыг болуп турар, ындыг чүвеге таварышкан-дыр бо улустар. Чидириг-даа болза ам, ажыг-шүжүгге-даа таваржып, кижи бүрүзү ындыг өөрүшкү-маңнай-даа, бурунгаар кел чедер, шупту ындыг келген айтырыгларын база бо хомус-биле көрүптер болуп турар. Хомузун база ам бичии сонуургап-даа, ийе, билбес ам. Канчалдыр чадып көөрүл? Сонуургаарым бар болза. Хомус деп чүве ам шаанда ынак турган, сонуургап көрүңер. Дээштиң ойнап, мооң-на болза ам хомусту көргеш, оон бо чүл дээр болза, тос чоос болуп турар-дыр. Тос чоос, тос чоозун таварыштыр база көөр болуп турар. Тос чоосту-ла канчаан көөр дээр болза, ам көргеш, дээштиң шак мынчаан үргеш болза, холга болза чада көөр болуп турар. Чада көрүптер болза, ам ындыг, шак-ла ындыг болза, эрткен үе, амгы үе, келир үе дээштиң база чарып каан болуп турар. Маңаа көрүптер болза, бо эрткен үезинде бо ыжамдыг турган-дыр, бо ыжамдыг частырыг кылып турган-дыр. Бо ыжам, бо амгы үеде болза, чедей болза, доо билер аамалыг тайгазын кезип турар. Ындыг чер кезип кээрин, чок болза, шуптузу маңаа тодазы-биле көргүзүп бээр болуп турар. Ийе, ооң дараазында чүл дээр болза, хуваанак, хуваанак бир, ол хуваанак 41 дажын таварыштыр көөр болуп турар ийин. Бо база ындыг болуп турар. База ниитизи-биле шупту кижиниң келген сорулгазын, амыдырал-чуртталгазын көргүзүп бээр болуп турар. О, онзагай-дыр. Ийе, база. Оон бо чүл дээр болза, бо ирей холу болза, мооң-на аарыг-аржык улустарны база домнаар болуп турар. Кандыг-даа кижилерниң аарып чоруур кижилер кээр болуп турар аан. Эккээрге ооң-на чаш уруглар-даа сылдаңгылаан, орайтадыр удувас уругларны база ооң-на домнап барган, ап баар болуп турар. Күштүг болуп турар-на. Ынчаш бо диргизип баар болза, бо мында ам күш, күчү-күш улуг болуп турар. Каракка көзүлбес шак ындыг багай кара күштерни болза, бо болза дүжүр суйбап, ооң-на эмнеп-домнап баар болуп турар. Ам амгы үе-биле чугаалаар болза, бо эмчилер ийин, эмчилер бир-ле ындыг терапия эртип каан дээн ышкаш, бо база ындыг болуп турар. Чаяакчы кижиниң ам күжү-биле ооң-на домнап баар болза, аарыг-аржыы болза сегип үнүп бээр болуп турар. Оон бо чүл дээр болза, база улуг ындыг кижилерниң ам хай-бачыт багын адырарда болза, бо арыглаашкын дээр мону. Ийе. Арыглаашкын арыглаар болуп турар. Ам чаа көөр болза, тода, тода көстүп тур болза, бо дээрге чепсектер ийин ам даңганга. Бо көрүңер, ам мында чүү-даа бар, мында селеме, сүге, балды дээштиң, мында янзы-бүрү. Шак бо чепсектерниң күжү-биле болза, кижиниң бо хай-бачытты кижи ам эгин ажыр чүктээн чоруур, кижи бүрүзү. Чүге дээрге кижи бо частырыгларын, ындыг хай-бачытты кижи боду чедип ап чоруур болуп турар. Частырыгларны кылырга болза, кижи бо эгин ажыр хай-бачытты чүктээн чоруур, ынчап кээрге аза-четкерлер-даа болза мага-бодунче кирер болза, бо чепсектерниң күжү-биле оон-даа арыглап, ол шупту багын ооң-на чайладып турар болуп турар. Иштинче кирген аза-четкерни база, бо шак бо арыглаашкын база үндүр соп кээр болуп турар. Күштүг болуп турар. Оо, онзагай-дыр база. Онзагай, ооң соонда бо дүңгүрүмнүң база орбазы бо-дур. Орба дээр аан, бо мында база кокай башты көрүңер даан. Бо дээрге орбам ол-дур дүңгүрүмнүң, оон бо дараазында дээрге кымчы, сөөскен сыптыг кымчы. Бо кымчы-ла болза ам кижилерниң хей-аъдын сергедир кымчылаар, кижилерниң хай-бачыдын, багын адырар болуп турар. Кижиниң ам адырылбас ындыг үүлезин болза, бо кымчылап тургаштың болза, багын адырар, кымчылаар болуп турар. Кымчылаарга-ла кижиниң ам мооң дараазында ол эрткен-барган үезиниң миннивейн турган ындыг частырыгларын база миндирип бээр дээн ышкаш, кижи ындыг өршээл дилеп бээр дээн ышкаш, шак кижилерниң оон соңгаар частырыг кылбазын база бо кымчы кижиниң ындыг частырыгларын илередип турар болуп турар-дыр. Оттуруп турар болуп турар-дыр. Ынчаш кымчылаарга улустуң каап багы адырлыр болуп турар. Онзагай чүве-дир. Ынчап кээрге аразында айтырыг, дем чаа силер ам, дыңнап орарымга, мындыг ынча деп тур силер. Аваңарның талазындан чаяалгаңар чедип кээн болуп турар. Ооң соонда силер боттарыңар база өгбелерлиг мен деп тур силер. Ам өгбелериңер дугайында азы бичии тайылбырлап бериңерем. 2016 чылда ам хамнай ылай берген силер, оон канчалдыр, мен чогум дыңнаан мен, ам хуулар хамнар бар деп билир ийин. Улустар дыңнаан чаа дээр, а мен чогум мында хам дыңнаан мен, ам ону черле бичии тайылбырлап берип көрүңерем, канчалдыр кижи хуула бээр чүвел азы канчап баарыл дээш. Бо амгы үеде болза кижи бүрүзү база сонуургап, айтырып, черле канчаан хуулар силер, башкы, кырган-ачай апаар дээр силерни азы кырган-авай апаар дээр дээш, ындыг болуп турар, дыка сонуургаар болуп турар келген чон. Ам ол бо дээрге ам өгбелерни база чалап берип тур мен, кырган-ачай, кырган-авай апаар дээр. Ол дээрге ам черле ызымдыг-на, кол сорулгалыг ындыг, чамдык кижилер ындыг улуг хай-бачытка алзыпкан дээн ышкаш, сүнезинин алзыпкан, азы мага-бодунче аза киирип алган дээн ышкаш, шак ындыг улуг арыглаашкыннарда болза, өгбелерин чалаар болуп турар ийин мен. Чүге дээрге өгбелер ам дыка күштүг болуп турар. Ол дээрге ам ием талазындан келген өгбелерим болуп турар. Ам бо талазындан көөр болзуңарза, бо болза кырган-авам дийин, энем дээрин. Энемниң болза бо талазы болза мал-маганы болуп турар, энемниң херекселдери болуп турар. Ам бо талазын көөр болзуңарза, кырган-ачам, ирейим. Ирейимниң болза база мал-маганы, херекселдери болуп турар. Ам ол ием талазындан болза бо кырган-ачам, таныштырып берген кырган-ачам болза, ооң мурнунда болза ам шаанда база улуг чаяакчы турган болуп турар. Хар-назынын ап кээр болза, мээң билирим болза, кайы хире ам 400 хары бичии ажып берген ийин. Оон бо энемниң хар-назынын алыр болза, 471 хары болуп турар. Ам ынчап кээрге кырган-ачамдан улуг болуп турар ам энем. Оон ол ием талазындан чедип кээр болза, шаанда болза улуг, кончуг күштүг, улуг чаяакчылар турган болуп турар, канчаар-даа хуулай бээр. Улуг күштүг араатан аң кылдыр, куш-даа кылдыр, эзир-даа кылдыр, улуг бо ирей-даа кылдыр хуулай бээр, ынчаш кокай-даа кылдыр хуулай бээр. Ындыг болуп турар. Ам бо амгы үеде болза база хамнай бээр болза, кижиниң бо мага-бодунче кире бээр болуп турар. Шаанда ол улуг өгбем, кырган-ачам база, кырган-ачам чедип кээш, дүңгүрлей бээримге болза, араан кырган-ачам бо мөңге дээрден база бадып кээштиң, араан мээң мага-бодумче киргеш, кире бээр болуп турар. Кире бээрге мен ам ол, силер ам ол үеден ам кире бээрге, ол үеде каяа турар силер? Ол үеде мен ам, ол база бир талазында чажыт болуп турар. Кире бээрге, ол үеде мен ам шуут үнү, хамнаар эдим болза, улуг өгбемниң болза бодуктуг көрүн кедер болза, уже эзе-биле кылыйраан кижи. Оон мени удудуп каапкан болуп турар, билбес ам. Дүңгүрлей кирерге-ле, оон соонда билбейн баар кижи. Ол-ла. Чаа, баазылээзиң ам соонда ол оон билбес боор, оон миннип кээр, уже хамнап каапкан, уже өгбе чоруй барган боор. Оон ам өгбениң чүнү канчап турган, кымга чүү чугаалап турган, улустуң кандыг ол ажылын, багын адыргаш, оруун актааш, кижиге кирип бээр болуп турар, ындыг кайык болуп турар, ындыг-ла. Оон ол үеде мен ам чүү-даа билбес болуп турар ийин мен. Чүү-даа билбес болуп турар. Ийе, билбес болуп турар. Оон чамдыкта бирээзи, хам кижиниң ам күжү бойдуска күштүг боор, кижиниң тудуш боор-ла, кижиниң деп, бойдуска хамнаарга, чаяакчы кижиниң ам күжү улуг боор деп, бойдуска хамнай бээр болза, бо кырында ужуп турар база дээлдиген, өскезинде куштарга кире бээр болуп турар. Оон кырындан хайгаарап көрүп турар боор. Оо, ам адаанда силер орар силер. Кырган-ачам азы улуг өгбем, кырган-авам олар, ында олар кижилерни арыглап турда, мен кырындан ужуп, ында ужуп турда, адаанда аза-четкерлер хөй маңнажып турар. Ол өгбем база мында арыглап, хамык улустуң багын адырып берип туруп турар. Анаа чугаалаарга, кино ышкаш. Мээң, ийе, көстүп турар орнум база бир тускай оранда. Солун-дур. Ынчаар болза келир дамчыдылгада мен ам силерден дилеп көрейн, база хөй-ле чонувус дилеп туруп боор чадавас боор. Дээш келир дамчыдылгада болза кырган-авай азы кырган-ача кирер болза, биске ындыг бо бит бар болза, бо видео, бо черге дамчыдылгага тырттырып, шенеп көрүңер, чөпшээрежир болзуңарза, келир черде чөпшээрежир болзуңарза, тырттырып көрүңер, кандыг? Ам ону база өгбелеримге база баштай чөпшээрел бар болза, база айтырар. Бо черде база мындыг дамчыдылга, чонга база чагыг-сүме дээн ышкаш, шак мындыг чугаа, бичии ындыг дамчыдылга кылып тур бис, ындыг силерден бичии кайы сөс аптаалы дээр болза, өгбелеримден база бичии айтырып, база баш бурунгаар чөпшээрел алыр болза эки дээн. Оон чогум чонувус, келир дамчыдылгада чөпшээрел деп турар болза, келир дамчыдылгада база-ла бо чаяакчывыс Айдынның база канчалдыр хуулуп турарын база көрүп болур бис, ынчангаштың келир дамчыдылгаже база ужуражыр бис. Оон соонда база бир солун болуушкунда база көрүп, бир ынчаар салып көрдүм. Көрүңер, көрүңер. Ол чылдарда болза шак бо бажыңга оргаш болза, база шайлап орган үевисте-даа. Шайлап орган үевисте болза, ында кым шайлап орган үем? Мен, авам, оон каптырен угбам шайлап орган үе. Оон бир канчангаш бо шайлап орган үемден база үне берген болуп тур мен. Оон бир үнүп кээримге, даштын тур мен. Даштын кудумчуда тур мен. Оон бо кезек ол үе туруп турда болза көрүптеримге, ында даайым, чаавам кел чыдар болуп турган. Кудумчуда. Бажыңыңарда. Ийе, бажыңга чемненип орган үемде даштыгаа тыптып келген мен, хенертен. Ынчан бодум кайгапкан мен. Бо чүү болуп эртти дээштиң эскерип көрүп турумда, даайым, чаавам кел чыдар. Оон катап чемненип орган үемче катап кире берген болуп тур мен. Ынчан бо дыка-ла солун чүүл-дүр аа, бо чүү болуп эртти дээштиң бодум ынчан эскерип тур мен. Оон авамга чугаалаан, бо даайым, чаавам кел чыдыр бажыңче дээримге, оон шуут менче чиктиглеп кайгааш, оон чүү-даа ыыттаваан, оон бичии болгаш даайым, чаавам чедип келген. Оон соонда, о, база солун чүүл-дүр аа, бо канчап ынчаар көрүптүм, база тускай бир чаяалгам ажыттынып бар чыдыр дээштиң шак ынчаар бодап турган ийин мен. Оон дараазында база ийи дугаар бир солун болуушкун дээрге, база бажыңга дүне када база удуур өрээлге, удуур өрээлге база дүне када эжии шоочалыг турган, ынчангаш кирип шыдавас турган. Оон база ол ындыг өрээлге, база удуур өрээлге чедип келгештиң, дүне када караам шийип алгаш, мага-бодумдан база сүнезиним үндүрүп келгештиң, дег тура сүнезиним ынчаар баргаштың, ол херим ажыр мынчаар бакылап дээш, эскерип көрүптер ийин мен. Ынчаар көрүп көрейн, бодум шыдаптар хевирлиг мен дээштиң. Шак мынчаар шенеп көрейн мен. Оон шенээримге база болдуна берген болуп турар аан. Ынчан соң караңгыда чыдып алгаш, караам шийип алгаш, мага-бодумдан шуут сүнезиним үндүргештиң. Дег тура маңнап, ол ынчаар чорупкаштың, ол маңнап баргаш дээни, сүнезиним дег тура чорупкаштың, херим ажыр ынчаар бакылапкаш, ол бажың, херим биле бажың аразы азы 25 метр аан. Аразы ырак болуп турар. Ийе, көзүлбес ында, кым чедип келгени. Оон катап мага-бодумче киргештиң көрүптер мен. Угбамның, дуңмам чедип келген болуп турар. Оон солун-на дээштиң, оон үнүп көрем, оглум, кым чедип келген-дир, чүге ээрип берди дээрге, угбам оглу чедип келген-дир, авай дээштиң чугаалаарымга, авам дыка-ла солун магадап турган. Шын, үнгеш көрүп көрем, кым-дыр дээрге, дег тура үне халааштың эжикти ажыткаш көрүптеримге, шынап угбам оглу чедип келген. Дуңмам чедип келген. Оон ынчан дыка-ла солун магадап турган. Ой, бо мага-бодумдан ынчаар база үндүрүп, кижи бодунуң сүнезинин база ынчаар хамык чүвени база башкарып болур шей, кижи чүгле угаап билип, бодунуң бо угаан-медерели-биле база шупту чүүлдү көрүп болур чүве-дир деп черден ынчаар саналга келген болуп турар мен. Оон ам бир солун болуушкун дээрге база, үш дугаарында база машиналыг база чанып келген ийин мен, чанып келгеш, машинам тургузуп каар. А бо херимни, херим ажык турган, херимни хааптайн, адырам дээштиң. Дедир кылаштап баргаш, машина дүлгүүрүн ап алыйн дээштиң. Машинаның дүлгүүрүн алган ийин мен. Соңга өттүр дүлгүүрүн алгаш, оон кылаштап баргаш, телефонум каапкан мен, телефонум ап алыйн дээштиң. Дедир кылаштап баргаш, телефонум алыр дээштиң деп турарымга, соңга хаглыг турган болуп турар. Ам шыны херек ам чаа дүлгүүр ап турумда, соңга ажык турган. Оон ам соңга хаглыг турган, соңга өттүр холум сунупкаш алган болуп турар. Ону мен магадап турган мен. Ону бо, оон канчааны бодап кээримге, көңгүс ооң аразы болза үр болбаан болуп турар. 10 хире секунда болган. Ынчан соңга өттүр алгаш, дүлгүүрүн алгаш, кылаштап чорупкаш, оон база телефон алыр дээримге, соңга хаглыг болган. Ону база медикке солун болган ийин, солун болуушкун. Ана чоглаар чорзам, дем чаа угбаңарны, даайыңарны, ол чааваңарны көрүп туран дээр болзам. Ындыг кино бар, «Телепорт» дээр. Аны телепорттап туран. Туг, туг дээш тыттып-таттып-та. Ийе, база шупту чүүлдү базам болдунар болуп турар. Бо өртемчейде шупту болуп турар чүүл ам тоолчургу болуп, буштага дээр ам тоол болуп турар ынчаш. Бо чуртталганың базам мээң билип турарым буштага дээр ам тывызык болуп турар. Тывызыктың ол бажында бар болза, кижи ам шупту чүүлдү шыдаар болуп турар, шупту чүүлдү кижи чедип аар болуп турар. Ынчаш кижиниң кол-ла чүүл болза, кижиниң күзел-соруу, кижиниң угаан-медерели-биле шупту чүүлдү шыдап турар, кижиниң бүзүрелинде, күштүүнде болуп деп санаар турган. Чаяалга база бир талазындан чаяалганың ам ачызында, чаяалганың ам күжү болуп турар деп санаар турган. Чаа, бээр чедер, ам силерже ам чонуңар кээр-ле, хөй-даа айтырыглар кээр ам. Чоннуң болза хөй кезии кандыг айтырыгларлыг кээп турар? Чедер ам. Ам келген чон чедип кээр болза, мен мындыг, мээң оглум мындыг, мээң угбам азы авам мындыг, азы кадайым мындыг, ашаам мындыг деп мындыг келир. Ийем, чоннуң ам келген айтырыы база янзы-бүрү, кижи бүрүзүнүң ам салыр айтырыы база аңгы боор. Ам бир даарында чон кээрге болза, кижи ам олардан кандыг айтырыглыг, сорулгалыг келдиңер дээш, кижи ам айтырбас болган, чаяакчы кижи ам. Чүге дээрге ам чон чедип кээр болза, кижи бир даарында долу ат-сывын айтырып алгаш, оон чүү чылдыг силер дээш айтырып аар-дыр, ол-ла. Ол-ла да? Ийе, ол-ла. Ол дең бижеңер. Чижелээр болза, силерниң ам долу ат-сывыңар айтырар, соон чүү чылдыг силер дээш айтырып аарым бар. Хомустаптар мен, хомустааш, боюн чурттаазын чада салгаш, базам хомузунда көрген, келген кандыг сорулгалыг, бо чүзү канчап турар эвес дээштиң келген, шинчилеп көөр мен. Оон көөрге кижи бүрүзүнүң айтырыглары аңгы боор. Чамдык улустар ам өг-бүле талазы-биле бир-ле чүүлдү кылыксап турар, ол күзелдери ындыг-ой боор. Оон ол черин азы сүмелеп, айтып, чугаалап бээр, улустар артык кайгап магадаар болуп турар. Башкы, силер ону канчап билип кааптыңар? Бир-ле кижи чедип кээр болза, өөн чидирип алган-даа. Бир улус өөн оорлапкан ышкаш. Ам олуруп алгаш болза база хомустап тураш көөрүмге, бир улус ол бир угбайның болза өөн оорлапкан болуп турар. Оон өөңер чидирип алган, угбай, өөңерни кым оорлапкан? Ону билип алыксап тур бе дээримге. Ийе, келген-даа сорулгам ол-дур, канчап билип кааптыңар? Өг дугайында айтырып аар дээш келдим, эски чүрүзүм яан онзазынар. Азы силер мени таныыр силер бе деп баар чамдыкта. Чүү болур дээн чүүлдү баш удур азам, чаа чонга азам. Бир черден оваарнып туруңар, бир черден ынчалыңар дээш, кижи безин азам сүмелээр, черле чаяакчы кижи ындыг болуп, эки болуп турар. Камгалалды кылып бээр дээн ышкаш. Чаа, көрүкчү чонувус, келир дамчыдылгада болза айтырыыңар бар болза, адаанда комментарийге болза бижип болур силер. Комментарийниң эгезинде, бижиир эгезинде чаяакчыга дээштиң улуг үжүктер-биле бижип алгаш, оон соонда айтырыыңар бижип каар силер. Оон айтырыгларыңарны мен ушта бижип алгаштың, келир дамчыдылгада болза бодундан база лично айтырар мен, оон айтырыгларның харыызын болза силер бо келир дамчыдылгада көрүп ап болур силер, билип ап болур силер. Ынчангаш ам силерге ам чүгле амыдырал-чуртталгаңарга ам аас-кежикти, өг-бүлеңерге ам быжыг ынакшылды күзээр-дир мен. Ынчангаш четтирдивис улуу-биле биске шак мындыг солун чуртталганың база бир онзагай чажыттарын ажыдып бергениңер дээш. Ынчангаштың келир дамчыдылгада база черле ужуражы бээр боор бис. Ынчангаш, хүндүлүг чонувус, келир дамчыдылгада база ужуражы бээр бис. Ужурашкыже дээр. Айтырыгларыңар база салыңар. Ынчангаш келир дамчыдылгада чаяакчывыс харыылаар. Ынчангаш база катап ужурашкыже, байырлыг, менди-чаагай. Менди-чаагай.